ထံခၢၣ်ထၢဝဲယၤဖဲ နုတ်လမ်းလၢကဘၣ်မၤတိစၢၤမၤသနိးဖဲထံခၢၣ်ပူၤဒ် ကလ့ကထၢၣ်စဲအခွ့ၣ်ယီၤ သုးခီစဲၣ် စဲၣ်တ့ၢ်ထီၣ်ဝဲအကြောင်း စဲၣ်ထၢၣ်လဲၤသူၣ်စဲၣ်လၢဖးဒ်အံၤ ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤလီၤ. စးထီၣ်လၢလါမၢ်ၡး ကဆံဃိးသီနီၤ လၢစဲၣ်ထၢၣ်အယဲၢ်လဲၤသူၣ်စဖိလၢဖဲ ပၡါအၣ်စၣ်လဲၤသူၣ်ဆူမူး စမါလၢၣ်ဒံးအီၤ ပၢစနၢၣ်ဒဲး စမါလ့ကၣ်လကၣ်ဘၣ် စကိးလ့ဘျၣ် လၢၣ်ဝါလ့ထိၣ်သၣ် ဒုးယၤလ့ထိၣ်သၣ် ကလ့ဝ့ၢ်ဒီးအီၤလ့ထိၣ်သၣ်လၢဖးဒဲး ဖိကနီလၢဖးပာ်မး အၣ်စၣ်လၢဆူမူးနီၤအဂၤ သုးခီစဲၣ်ဘိးဘၣ်တ့ၢ်အထၢၣ်လ့အီၤနီၤအကြောင်း အဝ့ၢ်လီၤဒ်နီၤလီၤ. စဲၣ်ထၢၣ်လဲၤသူၣ်စဲၣ်လၢဖးလၢဂၤလီၤနီၤဘိ မၤန့ၢ်ဝ့ၢ်ဘိယီၤအသိး ပကဘၣ်ဖးဘၣ်ထၢၣ်လဲၤအတၢ်အိၣ်ဖျီထီလီၤနီၤလီၤ. စးထီၣ်လၢမၤန့ၢ်စီၤမၢဂီၤ လဲၤအတၢ်အိၣ်ဖျီလၢဖး ဖိဖီၣ်လီၤ ဘၣ်ထိၣ်အီၣ်ပှ့ၤနီၤလီၤ. ပကဘၣ်လ့လိာ် ပၢစနၢၣ်နီၤ ကိးဂၤဒဲးလီၤ. အထူၣ်လၢလၢၢ်ခွ့ခွ့နီၤဘိ လ့ထၢၣ်ဘၣ်လၢအ့ၣ်နီၤလီၤအဂၤ အဝ့ၢ်လီၤလၢ DVB အီၤအဂၤ ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤလီၤ. မွဲလ့ထၢၣ်စဲၣ်အဂၤ ဃုာ်ဒီးမၤကၣ်နဲန့ၢ်စဲၣ်ယီၤနီၤ ကဘၣ်မၤတိစၢၤမၤသနိးအကြောင်း သးဘၣ်သးလွဲအါဒၣ်စဲၣ် ကနုတ်လမ်းကၠါလၢ စပိထၢၣ်အဂၤ ဘၣ်ခၢၣ်ထ့ခၢၣ်စၢၣ်ဝ့ၢ်ဒီးလၢဖးအကြောင်း ဃုာ်ဒီးမၤစဲၣ်ယီၤနီၤလီၤ. သုးခီစဲၣ်မၤန့ၢ်စီၤမၢဂီၤအလၢခဲ စဲၣ်သိသူအနံၣ် ဂဲၤထၢၣ်စဲၣ်အသိး ဖၢသၣ်ဖးဒိၣ်ဖၢခူၣ်ဖၢ စဲၣ်အစ့ၣ် စဖိလၢလၢဖးဖဲ ဘၣ်ဖံးအံၤထီၣ်အကြောင်း ဘၣ်အီၤပထိၣ်လဲၤသူၣ်အါအလ့နီၤဂၤ ကစၢ်ယွၤနီၤဘိ မၤစီၣ်လၢစလ့စတၢၣ်တၢ် စဲၣ်ထၢၣ်အယဲၢ်လဲၤသူၣ်ထီအလိၤ အီၤပထိၣ်သံနီၤအကြောင်း ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤလီၤ. လ့ထၢၣ်စဲၣ်ပူၤလၢဂၤလီၤနီၤဘိ ပမၤလၢၣ်ဝါလ့ထိၣ်သၣ်ဒဲး ဒုးယၤလ့ထိၣ်သၣ်ယီၤ ယယီၤနံၣ်လၢအ့ၣ်နီၤလီၤ. စှၤကိးဂၤ န့ၢ်ထဲစမးကၣ်နံၣ်လၢအ့ၣ်နီၤလီၤ. စနၢၣ်လၢလၢၢ်ခွ့ခွ့ ဖဲနဲၣ်လဲၤန့ၢ်ဘၣ်နီၤ အၣ်စၣ်အံၤဘၣ် ဆူမူးအ့ၣ်တၢ် လ့ထၢၣ်ယီၤလၢအ့ၣ်အကြောင်း အဝ့ၢ်လီၤနီၤအသိး ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤလီၤ. စဲၣ်အသိး ကစံၣ်လဲၣ် ထီၣ်စဲၣ်ဖီၣ်ထၢၣ်ဝ့ၢ် လၢခၢၣ်ပၢစနၢၣ်ပူၤသ့ၣ်အဂၤ သုးခီစဲၣ်နီၤ လ့ထၢၣ်န့ၢ်အခွ့ၣ် ဖးဘၣ်ထၢၣ်ဝ့ၢ်အကြောင်း လၢဝ့ၢ်တခိၣ် စဲၣ်ထၢၣ်အယဲၢ်လဲၤသူၣ်စဲၣ်လၢဖးလီၤဝ့ၢ်အသိး ပသ့ၣ်ညါဘၣ်ဒ်နီၤလီၤ.